Starting. পয়লা মি ভুবনেশ্বর সাধু ঠাকুরর আশ্রমে হাবি দৌরে হমা দেউরি, বারো এপেই ফুলদেশি হাবি গিরিগিথানিরে হমা দেউরি, মোর ছোট হুরকাং হুরকাং মোর বেয়াপা বেইবুনি যেতা আছি, এতা হাবিরে মি বানা নুংশি দিয়া, মোর হুরকাং কবিতা শৌ আহান যেহান লেংকরেছু, লেংকরেছু নাগই, অনুবাদ করেছু, ঔহান মাতানি মনাউ। ঔতার আগে মি শিবেন্দ্রদারে নিয়ামপারা থাকাত জানাউরি, যে তা আমারে থাকাত জানিয়া, উৎসাহ দিয়া যে তুমি ইকরো বুলিয়া মাতেছি। ঔহানরকা আমি দ্বিয় চুটি ইকরানি পারলাং। এহানরকা মি শিবেন্দ্রদারে নিয়ামপারা থাকাত জানাউরি। রবীন্দ্রনাথ ঠাকুরর চৈতালি কাব্যগ্রন্থত্ত মি বঙ্গমাতা কবিতাহান অনুবাদ করেছু। তে মি নাঙহান দেছু, তাই ইমা বিষ্ণুপ্রিয়া। পুণ্যে পাপে দুঃখে সুখে পতনে উত্থানে মানু অনা দে তর সন্তানে। হে আমার ইমা বিষ্ণুপ্রিয়া, তর ঘর ডোরে, চির শৌগ করে আর না থই ধরে। দেশ দেশান্তর মা, যেগর যে স্থান, বিসারিয়া লয়া দে করিয়া সন্ধান। পদে পদে হুরু হুরু বাধার ডোরে, বাধে বাধে না থই ইমা, হবা শৌগ করে। শৌগ দিয়া দুঃখে সয়া তর আতে, লালফামি করানি দে হবা শাক্তির লগে। শীর্ণ শান্ত সাধু তর জিপুতরে ধরে, দে হাবিরে ঘরছাড়া লক্ষ্মীছাড়া করে। 7 কোটি শৌ জিপুতরে, হে মুগ্ধ ইমা, হদে সত পঙ্গু করে মানু না করিয়া। ধন্যবাদ। ধন্যবাদ চঞ্চলা। মি আরাক কবি আগো আমার মানে বিমল সিংহ গিরক, মি তারে জবর নিয়ামপারা, তার কবিতাও মি জবর ঠিক পাউরি। যেসাদে আমি কাজী নজরুল ইসলামে বিদ্রোহর মধ্যে আমি যেসাদে সমতা দেখিয়ার, ঠিক ঔসাদে এরে বিমল সিংহ গিরকর কবিতাতও মি বিদ্রোহর মাঝে তার সমতা দেখু, যার ফলে মি তার কবিতাহান পাকরানি মনাউ। হাবি গেলাগা তা নাই, খানাই গেলাগা তা। কি অপিনিয়ন দিলে? না, আমি নাদিতৌ। কবিতা নাদিতৌ। আসান বন্ধ আছে। এ রাখিতে। বুকর ভিতরে যন্ত্রণার অজস্র মেইরিক লাগেইতৌ একদিন। বেদনার তাণ্ডব দাবানল, যন্ত্রণার নিঃসরণ অইতই, রকতর ফুটে দে অনন্তকাল অবিরল। হে ভূমণ্ডলর অবহেলিত লক্ষ বেইবুনি। মনোময় পৃথিবীর বিমোহক রূপ লালিত তুমার বুকর ভিতরে, সংসারর অসারতায় মগ্ন তুমি, বিভোর তুমি জীবনর অনিশ্চয়তা। মনোময়ী পৃথিবী অন্তরালে না দেখলাই ভয়াবহ পৃথিবীরে, না দেখলাই কালী রূপিণীরে। তুমি বিভোর আজি নেপথ্যর মোহক এলার সুরে, না দেখলাই পৃথিবীর কুসুমকারী রূপ। মুঙর পৃথিবী দেখো আজি পালক বিষ্ণুর মহানতা, পিঠির পৃথিবীর চেয়ে দেখতারাই কালান্তকর তাণ্ডব নৃত্য। দেখতারাই সংহারী মহেশ্বরর ভয়াবহতা। দেখতারাই আষাঢ়ী পূর্ণিমার জোনাকে নৈরাশ্যময় রাহুর নির্মম গ্রহণ। দেখতারাই তোমার সত্তার বিলোপন। রাহুর অন্তহীন উদরে হাতে হাতে নিষ্ঠুর আগ্রাসনে। দেখতারাই জীবনর ঘনায়মান কালিমারে অমানিশিকর অন্ধকারে। জাগতিক বিধির অনুবন্ধনে না এরে দিতই এ রাহু তোমারে। এ রাহুতে বিধির সৃষ্ট নিয়মর অনুবন্ধক নাগই। এ রাহুতে ঔ রাহু, যে রাহুরে হংকরেছিলাই বুকর রকত ছিটেয়া, বুকর রকতে সৃষ্ট ঔ রাহুর কবলে নিষ্পেষিত তোমার বুকর আর, নিষ্পেষিত তোমার আত্মানুভূতি নিতেয়া। হে অসহায়, উপেক্ষিত, দধীচির বুকর আরে লেংকরা বজ্র কামে নাইতই এ রাহুর নিধনে। কামে নাইতই কৃষ্ণর সুদর্শনে। নৃমুণ্ডমালিনীর খান্ডা আতে হাতে অপ্রতিহত জিঘাংসালো অবিচারর রণাঙ্গনে। মাতৃচরণ থয়া হৃদয়াকাশে শ্রীখান্ডারে তুলিয়া নিমেষে বেলিয়া মাতৃর করুণা। রাহু অইতই বিনাশ, তোমার বুকে অইতই নুয়া আত্মার সঞ্চার। যে আত্মার প্রচেষ্টায় আইতই পৃথিবীর সমতার উল্লাস। বহমান রকতে বহিতই সাম্যর মহামন্ত্র। আত্মাত আহিতই শান্তির প্লাবন নির্মল স্বতন্ত্র। ধন্যবাদ।